Bula vinaka na veiwekani, da vakarau vavi mada ni dua toa ena lovo kaukamea. Io, meda sa raica sara mada ni. Totoka tu na draki ni noda Viti ya. Tou gole sobu mada ena tauni Savusavu. Vaqarai mada mai so na lewe ni lovo. Na lovo kaukamea. Na kareti, na pateta, na papukeni, na jinja, na garlic. Sa qai vo na toa. Au tudai tu na bogi qo i Savusavu. Lori mada na dai. Coko rawa tu dua toa. Tu dua toa, vacagicagi tu yani keri. Vaka veirugurugu toka na draki qo i Vanua Levu. O kila na tau beka a uca. Io, kedatou tu na vasaqa. Musu, musu kece vavinaka. Tu sa qai kolotaki kece yani dua disi qori. Raica, vatoga vaka kena lelevu. Kauta kece mai ka, kua ni dua ka dro bula. Biuti koya vavinaka ni loma ni nodatou disi qori, toa sa vakarau tu ya. A vuti oti tu. Kolotaka yani vua masima. Vamasima vavinaka me vaikanakana. Keda tale ga turaga kei na marama, kua tale ga kana masima vasivi. Au kila masima ga qo. Masima ga qo, qo kauta tu mai Korona. Dui qarauna kena masima. A qai kena saluaki ga qori. Qo au sega ni kila vei keda na veiyasai Viti qo na pepa. Ra vakayacana ira na qase mai na itu na pepa. Sega ni pepa mo volavola kina. Qo pepa ka ni kakana. Qori so kena saluaki a varasa, kua ni dua dro bula. Jinja, garlic, kena saluaki. O ira qo me qai vakoti ira vata kece. Vawaiwai. Vawaiwai. Waiwai qori, sova yani vavinaka kina me qai turi ira vata. Ko ga waiwai qo ni katakata na qai vabutari ira vata kece. Qai ligamu ga o kolotaka yani loma ya. Gauna qo vinaka qo, kua ni dua dro bula. Gauna vinaka qo meda qai vaki keda na turaga, eda na sovi keda tao tiko i vale. Gauna vinaka ni vuli vasaqa qo. A toa qori, o koya me dua na ka me na sosomaki lomana. O kunea rawa mai dua ka qo e tauni na stuffing. Mix ga ni vata kei na varasa. So vinaka tu ga qo voli la mai New World. Qori vaka tu ga falawa, vuruvuru beka ni madrai se cava. Au sa qai matai tale ga ni noqu tovolea qo. Lori mada. Volai toka kina me dua ga vua a bilowai. Sovarai koya yani kina. Me uli yani vavinaka. Ko na vaka tu a pancake o icala. Io, e vamatana. Uli ga yani vavinaka. So ka me kure tu ga na ikanakana ni noda lewe ni lovo. Qai o vanua galala tu vei na toa ya, vatawani koya yani kina. Vatawani koya yani vavinaka me taleitaka. Taura sara a toa qori. Vadaberi koya yani na kedra maliwa na ka o sa cakava oti ya. Ka rawarawa ka qo, daru cakava kina. Lumuti koya na waiwai. Kua ni lumu vasivi, lumu ga varauta. Qori sa oti ga qori, lumurai koya ga yani vavinaka, me taleitaka. Lu va so tale yani kena solo ke masima ga pepa. Veivukiyaki tu koya vinaka me moce vavinaka o koya e loma ni lovo ya. Totoka tu. Raica, raica kena rairai vinaka. Sa qai vadaberi koya ga vavinaka, me lokoloko na tutuvi. Sa via tarava sara tu ga yani, sa katakata tu na mulomu. Buka dogo. Kolotaki koya yani loma qori. Rauti koya tu yani keri 30 na miniti. Yacova ni o qai raici koya tale. Qori sa dabe tu qori o koya, taleitaka tu. Oti 30 miniti, se bera buta toa. Raici koya tale mada mai tuba. Baleta me na vuki o ira pateta, kareti, a papukeni. Me na veivuki baleta kevaka dua tu ga sana. Sa na qesa lalia sara ga. Ni qesa ya tu na sega ni kania tu, sa veikolo tale kina. Vuki koya ga yani vavinaka, vamaluataka tu ga katakata, kua ni dua dro bula. A veivukiyaki ga ya, kolotaki koya lesu tale ni loma. Ka rawarawa ka qo. Ka rawarawa. Tiko tale tu yani loma. Vaka sa via tau toka a uca qo i Savusavu. Ia vavavi sa na laga. Uca i cake tamata i ra. A via koya sara tu ga ya, dreti koya ga mai tuba qori. Daberi ka rau na muku ni kama. Qori. A tu sara tu ga qori o koya. Ka rau totoka. Totoka na vavavi qo i Savusavu. Solia mada ni vu ni marama me tovolea mada. Pasi sega. Pasi. Na valevu na veitomani tiko mai, kalougata.